ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬꓲ several times ꓟ ꓔꓯ a lot of times ꓗꓷ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓓ ꓥ ꓠꓯ꓾ so many times ꓥ ꓠꓬ꓿ I have told you so many times not to keep the chair here. ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓾ I have told you so many times not to drink this ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓾ I have told you several times not to sit here. ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓘꓶ ꓙ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ many times ꓥ ꓠꓬ꓾ so many times, several times ꓥ ꓠꓬ꓾ a lot of times ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓮ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓳꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓓ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓓ꓿ I have told you several times not to eat this ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ several times ꓣꓱꓽ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I have told you several times not to eat this. ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓙꓱ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿ See you next video.